Salvete, amici! Lucius sum, et hodie vos alloquor pronuntiatione ecclesiastica. Hoc enim in tempore anni delector audiendo carmina traditionalia Christiana, quae ad diem natalem Christi pertinent, et multi sunt in mundo, qui loquuntur Latine pronuntiatione ecclesiastica, et perfacilius est mihi, michi, eos intellegere. Credo etiam aliis, qui iamiam pronuntiatione restituta utantur, satis bene intellegere possunt eos homines. Cum ego de pronuntiatione restituta vel classica alloquor alios, certatim suadeo eis ut servent syllabas longas brevesque, nec inscius sum hoc esse satis difficile observare perbene omnes syllabas longas brevesque. Nihilominus necesse est, et non tantummodo iis hominibus, qui utuntur restituta pronuntiatione, iis qui, plerique Itali, qui pronuntiatione traditionali vel ecclesiastica utimini. Etiamsi ego malo uti pronuntiatione restituta, ego soleo ea pronuntiatione uti, censeo pronuntiationem traditionalem vestram Italam esse pulcherrimam inter traditionales formas enuntiandi lingua Latina. Ergo fiat. Sed quam ad rem allicimur in lingua Latina? Ut Ioannes Petrus Marchi, rector GrecoLatinoVivo, saepissime dixit nosque monuit: volumus accedere ad libros antiquos, vel etiam libros recentiores, et is flos litteraturae Latinae est poesis. Carmina, verbi gratia, Catulli, vel Vergilii, vel Ovidii, vel etiam recentiorum poetarum, Petrarchae carmina, vel etiam carmina ab Angelo Politiano. Hic habeo unum exemplum carminum ab Angelo Politiano. Forsitan et vobis haec illinc gratia venit, tantus honor dominae spirat ab ore meae. Aspice lacteolo blanditur ut illa colore, aspice purpureis ut rubet haec foliis. Hic color est dominae, roseo cum dulce pudore pingit lacteolas purpura grata genas. Quam dulcem labris, quam late spirat odorem! En, violae, in vobis ille remansit odor. O fortunatae violae, mea vita meumque delicium, o animi portus et aura mei, a vobis saltem, violae, grata oscula carpam, vos avida tangam terque quaterque manu. Vos lacrimis satiabo meis, quae maesta per ora perque sinum vivi fluminis instar eunt. Combibite has lacrimas, quae lentae pabula flammae saevus amor nostris exprimit ex oculis. Vivite perpetuum, violae, nec solibus aestus nec vos mordaci frigore carpat hiems. Vivite perpetuum, miseri solamen amoris, o violae, o nostri grata quies animo. Vos eritis mecum semper, vos semper amabo, torquebor pulchra dum miser a domina. Ecce vir, ecce poeta quinti decimi post Christum natum, qui emendate servat syllabas longas brevesque. Et hac de causa, amici vel Itali, vel vos qui utimini pronuntiatione ecclesiastica vel traditionali Italica, ecce necesse est nos, qui qualibet pronuntiatione utimur, servare syllabas, servare vocales, servare longitudines vocalium, ubique in recitando, et quod mirum scripsit noster Angelus Politianus. Latinus est poeta, eh? Reapse, perbelle scripsit Latine, et observat emendatissime leges numerorum. Et nobis, qui saepius loquimur cum aliis Latine, in loquendo, in alloquendo, in colloquendo, syllabae, hoc est cor palpitans linguae Latinae. Pam pararam pa pa pam pararam pararam para pam pa. Apud Ovidium, apud Vergilium, apud Petrarcam, apud etiam nostrum Angelum Politianum, ubique sunt servandae syllabae, vel longae, vel breves. Etiam breves fortasse tanti momenti sunt quam longiores, quia non est amor, est amor. Non est decet, est decet. Decet brevis est. Atque decet nos, oportet nos observare syllabas, observare vocales. Quia non est vocales, est vocales. Ergo, quae sunt discrimina inter pronuntiationem restitutam et pronuntiationem ecclesiasticam? Perpauca. Phonemata pauca. Verbi gratia, non ge sed ge, non gi sed gi, non ce sed ce, non ci sed ci. Va, ve, vi, vo, vu. Quid amplius? Y est I, non U. AE est E, OE est E. Praeter hoc satis est. Unum non discrimen pertinet ad M finalem. Nos qui utimur pronuntiatione ecclesiastica, licet M fortem, plenam facere in fine sententiae. Licet, sed inter vocabula erit et assimilatio, et erit elisio, necesse est facere. Volumus accedere ad litteras antiquas, nonne? Volumus pervenire ad poesin omnium saeclorum, nonne? Ergo necesse est M delere intra vocales, intra vocabula, exempli gratia, multum ille et iactatus ab alto. Est idem, non est multum mille, fieri non potest. Necesse est vero. Ergo in loquendo, exempli gratia, quid dicerem? Bene, equidem recitabo ex hoc augusto libro. Ecce exemplum: Non bestia, sed homo est pastor. Leones autem non solum alias bestias. Ergo necesse est dicere solum alias, non licet dicere solum alias. Si interponimus m fortem, minus Latinum est, quia haec lingua omnium saeclorum, recentiori litteratura, antiquiori litteratura, has leges servat. Aliud exemplum: Homo, qui ambulat, pedes movet. Italis facile est, qui ambulat, quiam, quiam, in unam syllabam facere. Non difficile est vobis. Sed movet non est movet, est movet. Movi et movisse est alia res. Homo, qui ambulat, pedes movet. Pedes movet. Piscis, qui natat, caudam movet. Hic rhythmus est cor Latinitatis. Itaque suadeo vobis, qui pronuntiatione ecclesiastica vel Italica traditionali utimini, ut has leges sequamini. Nec non omnes, permulti, qui restituta pronuntiatione utuntur, non servant nec vocales. Sunt vocales linguae Italicae, sunt eaedem ac vocales linguae Latinae. Praeter fortasse discrimen inter e et e, o et o, lingua Latina antiquiori vel classica e, o apertius dicuntur. Praeter hoc sunt plus minusve quinque vocales, id est, qualitates vocalium sunt quinque, sed phonemata sunt 10, quia a non est a, e non est e, i non est i, o non est o, u non est u. Differunt inter se, distingui debent, decet distinguere has. Ad veram Latinam linguam adipiscendam necessarium habeo rhythmum. Hic est. Maximi hercle momenti est rhythmus linguae Latinae. Gratias quod spectavistis, ego sum Lucius Amadeus Ranierius. Valete.